Началось все с сообщения на странице главы республики в Инстаграм. Женщина под ником Верная в агрессивной форме просит остановить беспредел, который якобы творит человек по имени Ислам, сотрудник правоохранительных органов, который ездит на машине с номерами КРА. Именно он, по словам матери, избил до полусмерти ее сына и внука. В ситуации разбирается лично глава республики. Первой версию произошедшего излагает якобы пострадавшая сторона. Тхо ши тируун тус вега хьуна, со дӀа тӀе вовца дезан ша шукадвата хул. Цу Ахьмад волчу Ислам вало. Хьай, Ислам валийча тхо хаза дистхуьлу, вайха цара дика кхета, тхо дистина девлла. Диста. И Ислам со олдон дела иш. А, вас вешин, сан вешин шолхч дина. Ве эмо те киети хак. Ши кхета. Со ара и Ахьмад ши чу, цу Ахьмад шай хӀума да цадидион бага итан ат и. Ют ат хьоьжуш са тӀевеана Ахьмад ишта мада ара, малил да ара, цани ад еш до, да еш дерой ачто. Ду шоьш дийна, цхьа хаза диста, дӀадирзи шоьш дийна, и Ахьмад шина шичига къамел а дина. Со арахь лаьтташ волуш, и цуьнан шича тӀевеана, ахь селхана сан шича дина хӀу къамел ду, туда-сюда аьлла. Иштта хабаре а даьлла, гена а даьлла, со иштта кибарчиш дӀайогӀура, хӀокху ас бо хьар айдала дуар дам халахта да царбас. Кибарчиш ваякан чуо гуру ва мавер бахьана. И со дӀаваьлла ша цу со тишин беку, орцу бюту со галво. ТӀаккха сан вешига телефон тухуш, сан веши бераш хьодуху, нехан баш шичуа и веши бераш хавар да, цигахь нехан тӀе а валийна. ТӀаккха тхо хьадогӀу, хӀара Ислам хуьлу цигахь лаьтташ, хӀара тӀе вогӀу, хӀара хӀокху дӀадерза дезар хилла вашал, олий, хӀара вистхуьлу. ТӀаккха ас олу, хӀара хӀокху дӀадерза деза, сан вешин тӀе дег вахан тӀехь хилчахьана, олий. Ю и олий, тхо вовшийн чуьра чу доьлху дӀа. Исламан машина тӀенисло. Ис уллехь, ишта машина. Тхо и машина на, тхо лет ша, цхьа тӀе кхеча, дӀа кхеча, цун крыло са, докъ цу машин. Крыло и не айца зимма. ТӀаккха машина чу хуьйку машин да я. Кукол. Цу Исламе куьг Ӏоттийна дац, Рамзан Ахьмадович. ХӀума дина дац, я вуо даш аьлла дац. И тӀе дойний ой уьш да та. Дир да ой тан ор. Кольцева сан веши концане Ӏаш волу тун шорт кара шкалон го квай уш та зуда. ТӀаккха и Исламе на го тун. Тхо Исламе цхьаьна дӀанисло машинаш цхьаьна. Тхо тхайн обгон еш дӀадуьйлуш ду тхайн, 30 ду чохь, сан машина. ДӀанисделча кхо кор охьа дойту тхайн агӀор, кхуьнга салам-хӀума а делла дистхила. Ас салам лой, могуш-парт хоттий, кхуьнга тхайн юрта ма даьхки олий. Колонни тӀе охьаваьлла, дӀавола, цигахь дистхуьлу вай, олий. Тхо охьадиссина, хьар сан машина, олий. Хьавой, тхо дистхила дуьйлуш, цо олу соьга: хьо, хьан ваша питни аьлла дитни шуьга? Ас олу, хьо маьлхан даьшта де кхайкха могуш-парт та цу тӀевеача волу. Ас и олуш, цо суна метти чу тӀарлат до. Чу тӀарлат ваша. И шинни машини чу охьависи. Я ваьлча и цавуч, я ваьлча и цавуч, сан машини чу мийра биттина, и кхета хьайон крылой, неӀаршна а, ваьлла гӀумс еттина цо. Полностью. Тхо цигара дӀадовлу къаддим словом тунич. И чо я, сан пӀендарш ду кегйина метта. Кегдина дац, на ушиб сильный да. Около месяца назад между соседями произошел конфликт. Виной послужила водонапорная труба, поврежденная в результате строительства дома. Бытовая стычка дошла даже до драки. Однако Ислам к этой ссоре не имеет никакого отношения. Он друг некого Ахмеда, соседа братьев Юсуповых. Случайно оказавшись на месте разборок, он, наоборот, сыграл роль миротворца, призвал обе стороны решить вопрос согласно традициям. Спокойно дӀайоьдуш колонна ю. Цхьа мичахьа йоцуш. И хӀокхаьрца вац и, за рулём хилла. И ши кӀант хуьлу. Ну, хьа вешига. Хьоьжуш хьер-хьер яьлла сан и машен. И шайн колонна свидетель ю, камера ю цига. И свайт шайл из процесс снимать. Иштта просто свеч я чега гуш тух цига лелина. Кхо метте ас атӀехой куьзга хадо ди. ТӀаккха карвой суна цу чохь. ХӀара хили, тӀаккха ас айса салам делла хӀокхуьнга хьошбон деш. Хьоьжуш хӀун до аш, долахь колонна ди, тӀаьхьа кхетий, паргӀат дуьйла аьлла, вай дӀакхаьчча тӀаккха дистхир ду вай аьлла. Тхо дӀакхочу. ДӀа ма кхаьччина, валлахӀи, вац хӀокхунна тӀе воьдуш, вообще хӀокхуьнца бала болуш. Тхо дӀахӀуьтту сан йисте, дой, и тхайн ши машин дӀа а хӀоттийна, пока нускал ала дахьал хьоьжуш Ӏаш ду. ХӀара ши тӀевогӀу. И ши цу вешин кӀант волуш. ХӀара ши тӀевогӀий. Ю, ва, олий, и хьал и хилла дацара, олий, иштта. Дистхила дӀавола. Ахь ас бо важа. Ица Ӏаттич. А шу ведда аьлча, Ӏаттич. Шу хӀинца хьуна метта. ТӀе машин хуьйкуш а дац. Аш хӀун до дамоне. ТӀаккха и цӀера шайга дӀавола и дац. Ше хӀара ду, важа ду, ша къахьади ду бохуш ду. Ну. Суна, со ведда, кӀелхьара нах цо гучу баьхна дац, но. И санна, суна, аш вуьйцу беспредельщик вац. И КРА, но наоборот, он, значит, ему за что-то дали эти номера. За какие-то поступки, подвиг. Лоьрехь ю номер, милицехь ю, артистехь ю, актёрехь ю, моллехь ю, учителехь ю, сельхозработникашкахь ю, промышленный работникашкахь ю. Ну, все сферы жизнедеятельности ю, охватный царна ю, болчарна. Остро необходимость йолчунна луш ю. ДӀавахийта, хьавайта, сиха. Чу хьавулуча, сиха хьавайта, сиса веш, но, сахалита, чух, тхен, дӀавигийта. На протяжении 20 часов глава региона пытался выяснить истину. Звонил всем, побеседовал и с самой женщиной, которая пожаловалась. В ее словах нет вразумительного объяснения разгоревшемуся конфликту. Только истерика и необоснованные обвинения. Хьо гӀа шаьш бала бан кӀел хьич. И беспредел ца хилла нана хьуна. А шенич и беспредел хир. Йо, бо жа варянч бил хус сан сида дон, хада бо газва дон. Хамзат километр дон. ХӀара сама ваьккхина. Йо, сама вала да шабе гош да. Ицен еш зело сада. Со дон тапаш болж мин да. Набчик. Мосур мин да вижнах со да ски. Да виж гин да намиш хед дон наб дон. ХӀара вал вал шуэл. Конфликт улажен и не стоил того, чтобы его выносили из избы. Обычная бытовая стычка. Но хуже всего, как отмечает глава, это то, что в соцсетях пишут вещи, которые не соответствуют действительности, из чего у людей может сложиться неправильное представление о республике в целом. Рамзан Кадыров в очередной раз призывает на своей странице не делать преждевременных выводов и обсуждать только фотографии, для чего, собственно, и создан фотосервис Инстаграм. Ясмина Гацаева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.